Ateker me Kumam, omito bo jolo wu tin i but dwe tomi kany, me dwe wa noni mwaka wa noni da, me tin oti wu ni ye. I program wa me ceng atin, me bul ceng are, otin tie, otin omito neno bala be jo ang'oce wa sek, owudo gwoko lobo gi benyo, da bo wudi daro lobo benyo. Da di do podi li amo nyika nyim, omito ber ong'ere mi owudo ing'eyo no bala baluwi nogo nogo, ame tin, ceng atin tie nyabuko kede wa kope. Ang'o ng'ata yamo ni, nyinga obedo Eligu Emmanuel, atie chairperson, ara ng'ata biriro, abung'e me jo i Kumam Gallery. Amoto tetu bad wa cam tuni, aya i Soroti me jo cali ang'eo, do ang'eo bala be, na wudi ng'eo ni be, i bobo la wiye ler no da bot yete to kuno bobo do nan. Apwoyo tutwal ateker lwak a tie winyo wa, ang'o nyinga Alfred Obol, paco wa tie Abere Mado. Agamo wu tutwal. Atie ngai gigir me kane, kede neno da be samoro, ojoga da romo bedo tie. Apwoyo tutwal mano cam. So amo geno bando da. Apwoyo. Apwoyo. Mata piyo i mata Kumam. Ang'ena atie cungo ni make me Kumam, acungo pi lwak wa me Kumam, i program me Kumam Gallery. Paco tie Abere Mado. Iye kane i Kumam Gallery, atie mako kom me sawo. Opwoyo no ateker dedede me Kumam ame tie winyo wanata mani sawa ni. Nyinga cicik be Eciu Moses, aya i Oriamo, magi jo me i lweny atok. I Kumam Gallery, atie ngai rab, so anga bedo ng'ata me rabo ne jogo kope. Mano i Kumam Gallery. Apwoyo wu, amaro wu adikini ciel. Tin obedo ceng aber, ame wan do tino tie nyabu kaw kede kope, bala kita ka waco ne kede sek, bala be jo adongo wa ng'oce sek owudo gwoko lobo gi benyo, da bobo owudo gi tiyo kede lobo gi no iye kite mene. So, iye, di do wan otino tin nyabu kaw, di otie ng'ico jo ang'oce akita joka daro kede lobo, oto neno bala be, odong wa owudo maro tic me pur. Ame itie neno bala itie pur di igwoko lobo no. Joka maro wudo puro cam mogo bala kal, pien tini ng'eo joka. Da timo ng'ici e be jogo wudo maro kongo ting. I tek sana. Oko ng'ico bala be kadi emwongo, arakata. Owudo jogo puro cam go pien to gwoko. Da me kato mere, di otied ng'ico be woro awora komo wudo li. Pien to woro kadi tie ni li twero dongo. Bobo li twero nywako tam kede jo. Pien to atwero neno bala be ng'oce odong ka, dano twero ya geni Abere Mado paka tuno Solot i tiene, de coma ge twero tieko sabit aciel i yo me. Do wudo e kodo ringo mere i kapu, de oti yo kano di e wei. Dwong mere ba wot mere wudo tie, woro li, etuno kane ecamo di e gininta. Li cal kede kare wa nan ni. Nan do kara jo do, nan do woro tot. Mutanda kede idwe megi ture, en a do nyo, be tie gwoko. Di lubere kede gwoko lobo wa, i kare ace ang'oce. Odong ka owudo yam bala be, atina, pien to tie neno be lobo, kita mo tie neno kede be lobo obedo gimoro ame pire tek tutwal, bala i tokwa me Kumam. Da bo tie neno be lobo en obedo teko wan. Omiyo tie neno be joka owudo li kede tam me cato lobo. Do di lobo nono tie neno bala be, iya kode ta roma re, ara janga roma re. Tie lobo me ateker. Apire. Do wutie lobo ame in iwilo awila a teko ni. Do jo dong asek ka wudo gi di wilo lobo re, do kita joka wilo kede lobo re li acal ak nan ni. Leno wudo tiyo, twero mini rwaya moro. Joka wudo bin ng'oce tie kede gi amolongo be inoc. Eh? Inoc no ce mogo yam be inoc obedo inoc me diegi. Amena jo ace ribe de karaciel bala ba wi. Da wi obedo me doke. Di ok oneno bala be, diegi da bedo kede mergi amolongo be nyo. Onu med nyo diegi. Li amedo nane kara nana mo ribo gi kede ciel. So yot neno be joka, pode me cada wudo li. Joka li cato lobo. Iye sawa ni yot neno bala be ponga. Dano cato lobo be pi wilo bajaj. Dano cato lobo be pien to nyom. Dano cato lobo pien to cemo gi soma. Ara pi gelo ng'ata moro e bung i yonga yo. So, kope go tie neno bala be tie kita me te ruco kede wi wa. I cien kuno de program moro, jo ace apar te riyo ng'ete kodet moro ame mako udo ateker di gwakere kede apugan i ekete moro jo ace udo ng'eo bi lemo. Jogo udo wok kede anapeta mogo me waco be kadi do lobo, adi oce mogo tie kede ng'at atuo i tek i paci, otwero cato nyo lobo ok oneno bala be omaro kede kuo mere. Omiyo kuo mere obedo tie. Mogo waco bala ba atin atini. Diki piny oru omako wodi i ot ka nyako moro. Bobo piny oru, bobo omake, owaco be li ocat unu do lobo kara moro. Onyome nu do kede nyo, be dako. Dwong mere be mano ekite audo ki itiyo kede bobo me udo tic kede lobo. Di wu jo ace waco be do nan mutando tie goro ne wa i tek tutwal. Kome lit. Ipo neno da bo tie neno bala be, ocat lobo me weko neno bala kede kuo mere. So kope go tie ame tie puno wi jo. Da bu bio to oneno be lobo a nana wa nana tie ni do, odubere. Dubere mere yai i wi cemo jamini mogo me wan osese kuno. Otie dubo lobo kede yen atatai. Otie tongo unu yen. Omio do nan koda oyaro yamo unu be kec tie do ki epone me wan otinu do nan tic kede lobo. En ali obedo epone ame udi beca kina me wan bala Kumam opore neno bala benyo otiunu kede lobo. Ateteni. Pien di ni oto ngico iber. A be kara kadi do lobo li, kona wan li otinu bedo nu kan. So kop no anga atie neno bala be adi do tie miegu wa tie oko kuno. Jo atie kan gi miegu nagi. Miero okonyerenu ibata bedo tinu nyia bukaunu, me neno bala be ogwokunu lobo wa benyo di okono darunu benyo. Do nan koter bala be in icato lobo me ateker pi oto wilo apikipiki. Do nan apikipiki no ko dipo dano ara neko dano. Bobo still oyaro cato lobo me dok konyo culo dano ca. Mano di irwenyo lobo tien adi? Tien are. Tien are. Pire tek ateteni. Nan do oter bala otinu nyomo ne jo awobe wa mon. Bobo ocato lobo, do nan ka otieko nyomo ne dako. Dako koringo bobo. Dako ara koringo. Ara bed bala enyomo dako, iyaro keto dako no. Wai dilo la kica. En kop no en atin wan otie mito be onywak karacel kede abila wa me piny me Kumam, di lubere kede kwo me lobo. Wan kwo wa dedede en lobo. Doko jo asek oudo marere. Acel i kom gwoko lobo aoudo jo asek gwoko kede lobo en obedo amara. Iyaro udo be kana ango bala bol, turo ango ine, atua a Viki ca. Ber wan omarere kede Viki. Aso i kare ca oudo iudo be jo puro pur, oudo jo puro poti adongo. Kocemo go kama owaco be oketi bel, bel dedede. Kama owaco be kal, kal dedede. No acel i kom epone aoudo jo ko gwoko kede lobo. Iudo be, ongei, i kare ca piny oswapo. Jo oudo gwoko lobo, acel ie en gedo me paco. Iudo be icuo acel tie paco kede family mere kede jo mege. Gin dedede di gedo paci di akal karadi? Karacel. Dwong mere be ka igedo karacel, lobo kapat ka dedede twero dong me pura. Me pura. Kede gwoko leini, kwano dok, timo nyo. Dwong mere be acel i kom gedo karacel oudo obedo acel i kom epone aoudo jo adongo wa gwoko kede lobo. Nan in inene sawa ni. Ka ango anywali dwe kany, pwodi atin egeo super a super kede nyar a ngat ca. Be papa do ada amito nyuta do kara. Nyuta kara ba akete. Nan ida icuo me paco pwodi liki niang nyo omi atin tie penyi. Atin oneno atin omin a Moses tie ot kede apikipiki. Ekwia be paco a Moses oudo beber cal nadi. Kiudo pikipiki benyo? Atin kogeno loli, eko geno donyo i gurup arac. Ka di imio kede atin lobo. Jo wa, jotel wa me piny me tok me Kumam, olokunu epone so. Ka di atin geo loli kede aboto, me ber atin ot kede but jotel me ateker. Di jo me ateker ko penyo be atin omito lobo pi nyo. Pwodi ango aneno peko me atin oli atie. Jo me ateker, jotel dok enagi oyamo be, mi lono do lobo mere, lono otieko doko icuo dwong. I kare ca di pwod ili kelo dako, ber jo neno dako mi tye kelo, i ya i paco cal nadi. Ko yaro mini lobo, yaro doti ko geno bedo kede nyo, kede mulem. Mano ber obedo acel i kome ryonge ta udo jo gwoko kede lobo. Amare, riki jo dok ogwoko lobo kara, beo i tela. Tela me pone mene? Riki jo luoro, dok jo woro, a riki jo agwoko lobo luongo be won lobo. Yaro udo bi adul moro ni dedede myero won lobo bin bed ka nadi. E yaro bino di jo piny na, it Moses da mito be miye lobo. Ema da mito be miye lobo. Amin Viki da mito be miye lobo. Omara omin amiya dano lobo. Nyira du jot eni no. I kare ca. Do nani kot udo, ka dano no bino ko bedo, e ko geno nao kede jo awoti no mege kano. Yaro udo be cemogo Moses yaro yamba do na ang'a mito mini kara moro kan. Mano udo bede pone acel a jo udo kede lobo. Pien jo udo neno jotelgo, jo udo neno won lobo. Won lobo i kare no tye bala lo sim acel, won lobo i kare no tye e gimoro kop dede da mako lobo en. Do na tamane sani, ki yot odok i komiti, ang'a tyeko cako yike do mina kome lobo, atye ringo but LC 1, omino otyeko tuno but LC mare. Pwod ang'a tye galo, omino otyeko tuno but LC madek, etiye tem. Pwod agala agala man jo otyeko bino. Udo liyo tye gwoko lobo. So wan otye tamo be, ogwok lobo wa benyo? Eni no. Do wudgi onyai gi da do ko udo benyo? Jowa me Kumam, owil lobo ne idwewa. Akadi yoti ko udo lobo tye kamo tye wila pat kede piny me Kumam. Oti wil lobo kuno, iko duogo, yamo na duong' papa Kumam, ara duong' ma tekeru. Bang' awilo lobo kacala man, lobo ca do na merwa ma teker, me paco, me Kumam. Amito ba mo tye registering amoto owandiko lobo ere. Owandiko lobo ca da do bala me pi ma tekerwa me Kumam. Mano obedo acel i kom gia mo tye kwano jo be oti kede da bobo pi nyano lobo wa me Kumam. Dobo wo tye komoro uda mito niang'. Acalo in aduong' Ema, i kare ariki dok awinyo be lobo tye lobo agamenti. Niang' ye lo ang'o? Bala ang'o? Ng'at amoro aromo wuok i tam amako kome lobo agamenti. Jo ang'oche gi lobo agamenti gini udi tua ye pone mene. Opwoyo tutwal amin i tam no. I koko mo to neno be lobo ame tuno apugan twero wud lobo egere tuoi i ateker ara but jo piny adi jogo koye bala be oger sukulu keno. Dwong mere be nan sukul, jo piny omiyo apugan lobo no pi timo kede nyo? Dongo. Da boko neno ba apugan twero bo neno bala bi twero bedo tye kede lobo gi amako ge mo neno bala bi samai. Nget ara nget nam iye kite moro acel mano. Mano tye specific bala be mano olwongo be no man's land. Mano kite ame jo awano cwao i parliament oto ko bedo ko moko kede swil. Ino. Bala riki kityeko moko kede be, ka dedede, jami dedede gi amo lwongo be liangi atake benyo kede Kumam. Jami na me tye jama me Lubanga en ocweo. Jami go ma pugan lia gin ma dana mi bala por moru, bala por lela, bala por itelei. Apugan ko bedo ko neno be jami go dedede ma pugan. Pien ng'at wuon gino li. Ka ma pugan na mito timo dongo moro tiyo kede. En omiyo lobo apugan twero udo lobo pi oter be nan moru tye kan. Apugan neno be jami go menyo ma apugan mo lwongo be natural resource. Amoto ki telai. Do nani ko udo be apugan riki tye kede ka tye i telai. Do nan do kita piny tye dongo kede, apugan oko kelo kopa mo waco be, otongo yen mogo di opito. So apugan ko mino otongo yen ikago, kiko camo keto ye gedo gi me dongo moro, di giko pito ace, pi lunyo wang' amo tongo ka sa acel ye pone ma pugan udo widi lobo da ino. Do nani, adido tieno yamo ni kop me gwoko lobo. Ang'o atene ni kara riki ang'a dongo kede ca, iudo be ti kita udo lobo dok omiyo kede iteka teka ba. Do na i kara nani, ojogi, ipito cham iko udo cham do obino di do chichik, chichik amoso ko, aber omi unu ng'ata moro da ng'eyo ko kano be, nyo ame ng'oche udo jo aseka tiyo kede udo me gineno gwoko lobo gi kede do nyo anan ja anan ni tie tich kede. En omiyo ka yoto neno kano, iudo be lobo arika sek papat mere tiye kede anan ba. So, i kopa meni imulo no. Kita ma udo kede, kita ng'icho kede, omiyo ja ng'oche sek otero gwoko lobo gi, di udo cham i tek tutwal. Ma gege oudo joka nonok. Lobo oudo lac, bobo lobo oudo wuko. Ame ka di tin ini puro tin cham kani boko tin kata tin kan. Duong' mere bi ara bobo ber weko, ber aweka ber kong kano wuko, di obo inyo, iyo to bo puro kuno. So duong' mere be bobo gi ache apat ka di do wano dokun to ti du chien kan. Di obo liyo kono twero no gwok kuno. Gegeng'o kope moga che. Duong' mere be kelo ne wa peko da nyo i komwa. Bobo koneno be ja ng'oche sek oudo baro. Baro gin, iyo to neno be, leni oudo tiye, da le oudo tiye, kede lobo oudo tiye. Na gini ko considering, teko gi dede keto tuwai i pur. Sana anene, ini mito ng'eno bala nane sani peko tiye kede i kara joka di joka beri. Nen be, joka udo, adido game joka yambala be kano sente gin. Dana adi oter bala di tiyo. Sente me tiyo mere cha, me do timo dongo me nyime, do iba me cham. Cham ber kong tiye geno, e geo geni dwe ma achiel paka to miyo are, lia bero mula mula cham goda. Mago tie, do nan esawa ni, omio do nan can tie oreda kino wan iteki. Kotene no bo otunu, do itotu wa nono, esawa ni do iman mene itwero mano, en di mano kome oyei. Amedi wi kop mere, epenyo kop a pire tek twatwal, miero omi ateker ngei. Wan bala ateker me Kumam. Pire tek, nyo omio lobo wa tie di ber. Bala kite na wan oyamo kede, riki piny oswapo. Iudo be yen dongo dongo. Boke me yen go udo ka ony, kot ocwe, boke go bedo kago ko top kengi. Iko udo be ketia top ca, eko kelo bolia. Gi ame, gi ame nan oluongo be humus. Gi ame. Manure. Arabo bolia. Arabo bolia, gi ame mio medo gero lobo teko. Me medo nywalo lobo. Pien iudo boke ke poto piny, eko top edoko doko lobo. Dwong mere be oudo gigo oko mino lobo ber. Me are, iudo be kare ca udo jo pito leini tot. Dok ocwao, dok ko piel i kago dedede. Ioti kan kano cet me diang, kuca cet me diang. Nga in ioti awi kadi nan esawa ni. In iko ngico kite me awi, awi otie kede, iko puro gimoro, in ineno kite cam wok kede iye. So mago dedede obedo jamini a riki mio lobo wa ber. Bedo di mio. Dogi oko doko dubo wa bala piny me ateker me Kumam. I kare ame dok go tie kede di oneno be abar go tie. Jo a riki sek udo lia ngeo ber. Udo kikei ipwonyere mogo, kikei ngec mogo udo timere ne abilere apapat. Pinyo, pien iudo be jo wan, dano udo dong neno be ango tie kede dok, eketo gen mere kede abar mere i dok. En omio jo yam be do wan bala piny me Kumam, wan odong cen sana. Wan li odong cen pien omito dong cen. Do odong cen pien jo asek oudo keto gen gi kede abar gi i jame bala dok. Jo a riki sek kabilere apat, jo, dano ote ko cato dok mege ko ote ko gero ot. En omio ineno kadi nan ibino Kampala kan, kiudo do Kumam, abila me Kumam owilo lobere Kampala kan, jo do owilo lobore Kampala kan, i kare a li okato mwakini 30 cen, jo do tie wilo awila maro. So en gigo oko mino wan oneno be abila wa me Kumam oudo omo ogal kede gwoko tie me lobo. Pien jo udo neno lobo ko cacao, jo ko neno jame ara dok ara leini ko geno. So en gino oko bedo acel i kom gin omo obedo peko. Do nataman di wan otie nywako tam bala kede wa imieguwa gi. Wan okwao da doko jo piny, me ateker me Kumam. Lobo, lia da doko bed cato lobo. Idwe cato lobo. Do doko jo adongo tia do tie kede kiru. Kiru, eranga, ecato lobo. Iwinyo atin yam be, atin do wek acat lobo na acam i koma di li kato. Be acato jame na. Giri konyi. Be giri konyi. Kumam miero wek kop me giri konyi. Idwe otie kodong. En omio jo tie nekere. Wot a Moses romo yaa yot maro lobo kede wot a Emma. Di jo ngeo iber be do lobo no ba bin ma Emma. Do pi Moses cemo go, wode moro acel otieko nyiko tie kede teko i cinge. Jo do lwore. Jo do lwore. Do amito yamo ne jo Kumam be iswil da dok okaro gango jo can. So atie kwano papa Kumam da, kede ateker me Kumam. Pi udi iswilia ka mogo, ame gango toto mere jo can. Ame lia tie kede teko me gwoko lobo gi. Do di kitie kede lobo, ame gi tie tamo daro, pi neno be iner me Kumam obedo tie. Pire tek. Apwoyo sana da. Apwoyo twatwal. Di do wan pod otie medo nywako kop nono tetenu mere. I mwakini mogo me cen kuno di do wan oudo pwodi Kumam, lia pod oudo loc mergi kengi. Oudo otie kede ayela adwong twatwal. Do cunya ango yom pien otie neno be nying Kumam otieko donyo i gazet, ame dwong mere be jo ngeo kope go dedede iber twatwal. So dang tam na tie be jo wa tie oko kuno okwau ame pire tek twatwal, ango akwao papa Kumam wek enen bala be kede ministers mege, jo go dedede nywak cing gi karacel kede wegi buku, wegi atekerin me wek enen bala be mio jo wa tam ame beco me weko cato lobo. Koro di ngo ci jo kwari wan cato lobo, ko nan wan otiunu twai. En di ango atie kwano jo wa i oko kuno, ame tin tie winyo kop wa go dedede. Opwoyunu ciko yitu. Opwoyunu twatwal. Opwoyunu.